25 a cefang. Onini a sasa a matiliday i, o ni Solomon haca a taneng a sowal. O nitilidan no tamdaw no i laloma'ay no loma' ni Hicikiya o Yuta a hongti konini. O 'edil no Kawas i, o pisimed ningra to pakakemoday a demak. O katadamaan no hongti i, o pakahapinang ningra to so'elinay ato tatiihay. O faloco' no hongti i, caay ko kafana'an. Matiya o takaraw no kakarayan ato talolong no riyar, caay ko mamalalat. I 'ayawen ho a mifowah a mifalah ko tayi' no kim ta, manga'ay ko pisanga' no sayho to makapahay a lalosidan. Malecad tonini, i 'ayawen ho a mifalah ko tatiihay a tapatapang i tatihitihi no hongti ta, tomireng i mo^celay a parana'an ko pikowan no hongti. Aka pisatadamaamaan kiso i ka'ayaw no hongti a pa'araw. Aka tomireng kiso i kaitiraan no tadamaanay a tamdaw. O nipitala to pitahidang no tamdaw a miati i tisowanan a patala'ayaw a pakamaro' ko nga'ay to nika laplap no tamdaw kiso a mapatalalikor a pakamaro' ko ikakaay iso a tamdaw. Aka pacefa a malawacay i pisawkitan. Ano ira ko cima a pawacayay to nika patelac iso i, samaan sato ko nika ngodo iso saw? Ano ira ko maan a kacacolian iso ato fiyaw iso i, lonok han a malalihaday. Aka palesa' to nisimedan a demak no tao. Ano ca i, o caay ka 'imer to nisimedan a demak saan ko pilikaf no tao a mitongangan i tisowanan. Ano manga'ay ko pipatalahekal to cecay a sowal i, matiya o nitelian i kim a sala a tada kim a lingko. Ano mitengil ko tamdaw to misalofay a sowal no matanengay a tamdaw, ikaka no pilayap ningra to so'elinay a tada kim a fiting ato 'odo' ko nika ci'epoc. O so'elinay ko faloco' a tarokos i, o pasamelay to faloco' no miocoray i cingraan. Matiya o ki'etecay a nanom i kacidalan a mipanay cingra. O caay pilaheci to nisowalan ningra a pafeli to sakapaolah i, matiya o caay ko mamala'orad a to'em. Ano kodait ko faloco' a mipa'icel a somowal i, madeng a misakoped to faloco' no ki'emelay a pacoli a tamdaw. Halo mikowanay a mihakelong to tamsayay a sema. Aka pakinali ko kakomaen iso to waneng no 'odal. Ano adihay ko nikaenan iso i, maota' kiso. Aka kararid a miliso' to fiyaw iso, latek ma'efang to cingra a malasakaterii to ningra i tisowanan. O misamangahay a pawacay a mari'ang to fiyaw i, malecad to ta'angay a satoktok, mataremay a fonos ato macidemay a pana' a mipatay to tamdaw. Yo mapades, ano miti'er kiso to caay ka tati'eren a tamdaw i, malecad to mangawa'ay a wadis ko sapipa'pa' iso, ato malecad to mapi'iway a wa'ay ko sakaromakat iso. Ano romadiw i ka'ayaw no mararomay a tamdaw i, malecad to miselongay to riko' no tao i kasi'enawan. Matiya o misipasipay to cilah i doka' no tao. Ano macahiw ko 'ada iso i, pakaenen cingra. Ano maso'aw cingra i, pananomen. Ano haenen iso i, o mamangodo cingra i tisowanan, o papakaolahen no Tapang kiso. O pisepen i, o palowaday to sakaketer no tamdaw, matiya o nani 'amisay a rifes a mihawikid to 'orad. O nika itira i ciko no fadahong a maro' ko nga'ay, to nika lacecay a maro' i loma' ato kalapoi'ay a fafahi. Ano matengil ko nga'ayay a ratoh nai maraayay i, matiya o pananomay i maso'away a tamdaw to cecay a takid no ki'etecay a nanom. Ano misorar ko mo^celay a tamdaw to tatiihay a tamdaw i, matiya o nicowacowan a nemnem, ano ca matiya o ningotaan a nanom no tefon. Ano pakinali ko kakomaen to waneng no 'odal i, caay ka nga'ay. Malecad tonini, ano pakinali ko piharateng to sakahemekaw no tao i, ma'osi ko tao. O kalafilangay a tamdaw i, matiya o caay ka ci'adipel a niyaro', narikay a malowid no tao a mipeleng.